Kafacho bi qellicho tunet qoco kiinoona yiiphech maccoone. Ebi qoceena'o daggoocheeno duubbi qoco, kechi hago, bi gayoona tuneba masheroona qemi shaafiroon woddeena'ooche sheqqo hakkehe. Diggoo waama, diggee beetote oogeet no aadee dabbechina'ote. Kafacho taachoonee ii geeciibe gaacheebe bi yagiti gaaccimmi qoceena'o daggooche woddeena'o batteebe eboommono echeebe waateete. And beetina'o tunemmo gaatoona shaddeebe woye xa'eebeeno waateete. Eboshiicheeno ikko Kafi gaaree qocoone. Ebin beqqimmona ikke qannaayoon yecheeton, tookki tunebon. Shiito bi bushoon woye busheen shaakki beetona eboommono shaaggito shaakkeyaa beeti emiroon gogee beet aaboone gaaro. Ebi tunemmocho shaaggi shaakki beetina'o ebi emirooch tunemmon boono iiqqoommona qannaayi beeti maayoona uyo doyeetone. Kafuwaana wonna tumoona cuuppoona giddi maanjimmina'ona woraafa getteemmi gorooche tiijji and beddaha beeti daqqooch amo tuneba amo gaaro gaareen yebi beeto. Ebi shallige toommoochiye Boongi katemooch guuddaano yibbaatitina'o qoyitoon immito. Yaroo keemiyoona woye xibittino beeyemmon diqqich yaree keemiyo baattoonone, xibittino beeyemmone. Xibittine daggooch xiboona xiboona shaagagaati yaa biishiyo maggoone. Woye ikkikke hamaara boona beeti mooyo beete, andi goorooch echebaan, are gooro wonne gooro beetan tagatta beeta. Immana andi busheen bajja bono qaawe gaata yafero uucho tache boone yaro keeme shaage boone ye woone. Bachete ne keto. Illa tuniyaanone. Woye bari ashich ichetane, no ariyaanon bara dam bara asho yechitone. Illa busheeno illa tippetine gaata yookke. Illa bushee qoco bekkemmone, okkichi bittino bekkemmone, hachicho bekkemmone. Illa echu illa hamaara boona ebomo eche. Echi beetacho shaago daagge gaata, illa men shaago daaggemmona, bushee icho hammi mishiraacho bushoochin dibo gettehe, busho illa kolle kexo haggemmone, godo gamichemmone, illa gaaro gaaremmone, gaaro gaaremmona, gaaro ne itochinne waan ta waa beto. Gaaro giimmona, gaaro bedahana, shiiche shuuno shuunehe, shiiche shuuno shuunemmona, busho qanniye, miyaato qanniye, busheen deewooch hammemmina'one, hachinich maayo qannitone, uyo qannitone, okko maayo qannitone, uyo qannitone. Ebin deewooch hamma boonemmona, diiro diiriyemmone hachen. Busho hammemmona, diiro diiriyemmone. Illa ne kollo kaame beegeta, hulle moo qannitone, ne kollo kaame beegeta, diira hammitone. Okkichiyo illa diira, diira uyemmine, bi daamemmoch woy bi daamemmo woyim bi busheen daamemmo woyim. Aroya aa beet mooni tirgeta. Aroya allash gaaro bedaan beta beeti mooyo. Diqqich illa shiimiyoona ne. Gette beeti moo la geton, la andi xiloosho getteemo beeton. Xiloosho gette beeto, we wajjeemo gette beeto beete. Aroon imoch quye beet inde mooyo beete, busheechi oogittino, cawittino, cawoto mi gette beeto, oogittino, qoce gaawittino, qoppe gaawittino, shiimeeta kexoochi yeelloona bidicon, shuune ariyoon. Shittechi bitinoon, qoppechi bitinoon bekkiyooch amoy shodde bee shoddo beete. Hachi bushoon naagena woy naaden, woy okki busheen naaga woy naaden. Bushiisho tamaari togaata. Manoocho bune tollo kochito gaata, amoona beegi taballo imbota. Yeero amoona beegi tabago kembota. Immana wotta. Okkicho diqqich waa ibimmona. Sheera magi beetiyani. Manoocho sheexa gaata maatiyani. Ne yesha yebene miyani. Ibeene boochi dame miyani. Kuppe begeeton illa hachon kuppe. Illa bi oogittinon bekkiyoochi bare gomana wotta. Shittechi gaata, woye xire gaata getoochi. Gidiiroo beete geto. Gidiiroo beete geto. Bushee allaa mochoon qoppiyaan giiphiyaanne. Allaa mochoo kechaariyaane ne bullee ne getochi. Immona wotta qoppechi gaata qoppaalle gaata getochi. Bi gettimmona. Heeraa woyeshi, kaboyeshi. Manoo kelletoochi kotemmi gaata. Heccetoo miichi gangoo kichi. Ibeegee gabiyoochi hammemmi gaataaye. Immana bushee qoppechi tunuun, bushee qoppaalle tunuun, getoochi immana, bi beelli tunuun, bi beellitinoon getona hachichoo, okkichoo, taphee beetina, bushee gaaro shakkee. Illa gaaro echiyaanoone, echiya bit qoodoocha geta. Echimmona ben bushee deewaa bushuwaa mimmona magechinoo diirii kichinoone, sharara shaarii woboone, bomacoo diggee wobee, bomayoo madoochee ne ibata diirii beetamme. Hammemmona okkicho, ok shaggeemmona bushee mag shaggeemmona. Bushoochi kunaatittinooni, ariyoocho ta ok bushee magechina'o. Bushoo bushaaro, kunee bushaaro. Bushoo bushaaro, noonee bushaaro, damba angesha, gocheti teephon hami beegowani, deshi worefa, shokketi gaashoon hami beegowani, ashi kenoona kayoo qayowani, ashi kelletooch hamo qayowani, bushee bushaaro, bushoo bushaaro, noonee bushaaro. Ammana halla bushee bushaarochi, kone bushaaro, hammitina'oche. Ikketi goona, wuroo eefiti, bushee bushaaro, noonee bushaaro, woraafa noochine. Ikke xiqqoona, bushoo caajjiti, woraafa noochin, noonee bushaaro mana, illa, arulla rawa, okkichoo achichoo too'ee beeta, diiroona kecheemmine bushee. Illa shamee tohukkeemmone, illa bushee, illa bushee, illa shaagee maggitino nam shaaga itto chiichita bekkiya beeta. Bushee andicho mani, naccota ana, echa oonja ciinanne bushoo wemmano. Aasha mandereta ooch, bi hinoomi shirita shabatta bushoon, shooch kotita, aashe reshi beem. Men aashe gurmaashe maache busheena'o daggooche. Kichi deewemmi, amsha miyaatoo gaata illa, amsha kupphee miyaatoo gaata ittoshi bekkibo. Aabi gaata miyaatoo ariyaanoon. Miyaatoo hamire biin, bare busheen yechi bikke gaata illa biich illa cooniyoon illa maggamoon. Busheen aabichi shebideemmo, ariyecho tune gaata, meni yaaroona koteti maache busheena'o getoon bi shafeem. Getoon shafe, kisho gijiq. Kisho gijiq geto shafe bi immona, bareena'och geto, amoona haliyaache, muumoone. Busheecho bee. Xoobee beete geto, geto. Hammeemmi busheechi geto, xoobee, hinne taachiqqina, bushoolla shookkotetin, ba'eree shibkicheemmo. Yechi geche. Illa diiroo diireehe, icheem wojjoo icheehe, illa shibuuqee buuqeeta diiroo diireemmona hammehe, kaafoo beete, wojjoo beete, wondi icheeti dilooshoo amo getteetoo, kaafoona wotteene magbiya mi beeto, mag echi hachi echiyaanone. Maagaayoo beete, no shaaggaa beeti, no shaakkiyaa beeti bushiishoon. Duhoon no qaawiyaache. Ibere mochaan daggitate eenoo beetinoo. Itto shoonoo ne gaata miidoo gaawuchi shoono qaawiye. Hin shaaggii beeti busheena'o, koonine boono shaaggii beeto. Anaamoon baattoonoon, maacheen. Koo ane bi hammaa beeto. Woddella ane gettiyaa beeti maachee baattoonoon. Anaam bushoo woddellee beetoon ikkikkaabo. Ibere mochan. Qocaallo maachee baattoonoone qocaalle gettiyaa beeti. Anaam bushiishoo qocaalloo beetone ebich, anaam bushoo bi qoco dabbire. Maache bushoo bi qoco dabbire, bi nihoo bi inden oogire, bi giyoon oogire, bi shoohoon, bi taatoon, bi sheeroon oogire, bi gibenoon oogire, bi beeyemmooch shaagiyoo indeemoone maccooch masarat no. Ebich wonneechoona aanchoona oogee barbarittino nibe. Hamaa bat bat taajoo ima bushee gafo kexoo beeta, echeeta echoon guttaa keejja wochii beeta, boonoshi immimmi daagoona gubbe mashaamee gaata, hamaa qocee gaaroo geta, aroo hammii koteti geenoona amoo geta, mashaamee dukko dukkeeta, taajoo ima shaagee bee shaagoo beetone. Ebine, ebomina'o bee beete, and gubbee ebi guttoo, ebi aabi beeto, and gubbee qannayee kexona geta shaagoo beete, mazagaajoona getana. Ebi and keejjinoo giti mooyon, ebi and daggoona, technology dicoona, ariyoo waata waa, waat woomone. Ibaroo tunammona, ebichoona giyaanoon, ebi choon giyaanoon, yichi qocoon halla busheen, kecha shoociin, kecha nihoon indeen, yaroo keema shaagee beetoommo bi beetoomo tuneta andi gooroch, Amaarinan ወደድኩሽ ወደድከኝ, ne shunnetta ne shunnete geda, gaddoona indee nihoo yaroo keemiyaanoo shaagee bee shaagoona indin gorabeeto, in gorabeeto, wonnee qoco quyeto motoonoon. Wonnee qocoo quyeto motoonoone. Wonna shaago shaagee gaatoonna, ishi, ano shoyona hamme gaata yaachi. Kecha asho beeggemmone, kecha ashoochee xiboochee beeggemmone getena, kubboona tiishena ne sha'oo sha'ee beeto. Kechaashoche xiiboche beggemmone geta, shoopo giire, shoobo giyaa hana. Andi gin, abbe sho geta, amate sho geta, boggi daammichina, gogono tu ebeni bitaare beemi beemo. Shaago shaage beeto, shoopo gii beeto, gota beete getena toonone. Goyi yegeta, gaasho dolle yegeta, baaro gote yegeta, gatto gaata, woyi baariyo gaata, manji ye bago gaa mukkuti yegeta, qefo gaa qondona miti yegeta, iibbo woyemmoch, saagoyich, shoopoyicha getena, 60, 70 natoy aafi bi assabe beeto. Natoy aaf assabi igetena. Maachi daakki beeta, daakkich maa beeta, maachi daakki beeta. Ebi ommo ittoshi, ebi mado maggemmomon, ittoshi shiya maggebe, ittoshi hajja, ittoshi maggo hajji bote. Ebi no michemmomon bee yemmi yotiye, shi yemmi yotiye, hajji yemmi yotiye, geta diirene. Kemeta Kafi macco keme'i, shaago gaaro gedaanone, keme'i shoopo gedaanone, gochi gote'i ine bi geddi beeto. Shaabbi qicci'i qondona, qefo geddi'i ine, mooko kaappi'i ine. Wonne shaago, shaage beeto. Andi wonneecho ana. Bat bat timoche jammari'ina, ciire gaare shuriyo bedda beeto barbaro. Wonneecho maakkecho daachihe. Maakkecho geta hammi'i gutte keeje geeno hammi'inoche. Busheechi nihon eche'i. Wodde kaallo qaxaro iche beeta, are qaxaron quye bee amo halli beetana wodde, wodde gommonane wonne gaaro halle beeto. Aroche, ta busheen immo xibe bone inoche bi busheechi niho geti gaata, bushoochi nihona boonoshi qanna inoche, shuunemmi shuuno maayo qannaye geta, uyo qannaye geta, busheechi niho magammi geta, xilosho geta, wodde mooyo geetire getanane bishaakke beeto. Gaare qoce qannayooch no ciinnemmona, gaawuchi qannaye geta, woho beeti xiibo cekke geta, katino beeti keeje iddiro awudde iddiro cekke geta. Caano wa getanane, Kafo hammiye, ebinane gaaro tune beeto. Andichooch no ciinnemmona, gutte busheena bushoona shune gaata, boono yeshe'i boono shunnemmooch hammi beechi echenoche, ta halla ta gwadenyena tunetaane niho geti gaata, niho bat bom ta busho, ne busheen deewito ne geta, andi barite baqqa. Gaare qocooche no ciinnemmona, wonna qeeno qeenni getanane arooch no asho maa beeto gutto, oke biikkote, biikkota gutto maa beeto. Andi saano nane biiche beeto. Ita tune bani gaxarochi barageron no hami gaata. Gin andi wonne qocona hammi beetino ube Xallo no hami gaata, Addiyo no hami gaata, Geesha no hami gaata. Wonne qocona hammi beetino beetino. Woddo duubeto abisete katame akkababooch. Ebi aafi beeti shafiro Kafechooch qocon bekkiyoocha ooge heenecho tunono tiijjitete. Maayona uyona no immona. Wondi oogiyona maayona madona baraano. Mado oogona daggitatona bushishona gata beeta. Shiicha geeneena'och ichehe geeneena'o googeena'o ichemmona boonoshiyo nooch shaggite iqqina iberemoochina. Ta bushaabe arittaane daggitatooch no beqqettaane boonoshiyo noo shaggite iqqina shiichi maataachete, shiichi yehaachete. Halla shagona shaggiqa noon ciinniyete. Hani maayo bareena'ochu shaggite shagaache. Boosh maafooch giddeti madoon baattono boono ciinnem. Shaggite shagaache iqqina deshiqach beeta sheena'o no ciinniyete. Ebich shagona shaggiqa noon quyoona oogiyoona manje. Andi quyo beete. Andi tiya neexaache bushiyo tiya neexa dambechi yechareqqaan. Indeni no baqachi ne dechi la mani yaayo cho mani anda mani yaayo no tizibt no inde. Andi an cogga no maabeti mado giddeta maata no. Coggi maamana mado giddeta maamana barbar no. Andi arooba wonna maadoo giddeeta, ooge maada oogoogen ooch hiicha, oogoogen ooch daggitaateen ooch, bushiiyooch haggeeta maadoo giddeeta no maa beeto. Manjaa beeto. Andi bulla maadoo aalloon. Bulla amo manjee beeto gaata, amo beeto gaa arichiyaache. Mucci hammi beeto beet andi goorooch. Shiichito. Shiichito tiijimoona gubb waa beeto, mucci hammi beeti gooroo beeto. Boggi oon ande. Boggi oon shafiroo aalloone. Shiichi neexeeto ne tiijeemo. Ebich doono bee oona oogenon bee oon dambe booch. Ooge balla boonoshi tiijibeetaan, boonoshi maameetaan gettiyaano. Bi getti yeesho boonoshi afo bi giddeto gaata. Tawa hamma tiijaa bee bi waa tiijibee aabin amoone teemmi mooyooch. Aata oogooch oogoo giddeetoona. Aata oogoo icheetoona. Oogoo ichee beeti, wonnee xoofoona ichee, xoofoo beete, botoo beete, gibbilloo qaxaamana bacceecelle botoo, amoo gaasha malleteeti botoo, wodde ashi kisho giyaano birilloo beete maadoo beete, haccecce maadoo geta, wooge maadoo beete, oogoogena'och gidde beeto, daggitato gidde beeto, ebich wollo no gidde, daggitato bisho gurmaashot ne gaata iirito aalloone, diggise goorooba iirito aalloone, arooba giddeet maadoona maa hon tune bani maayoon baraanoon. Baraanoon oogiyoona maadoo oogiita iche, daggitatooch iche, bushiishooch kaalloona iche. And kaallo aalloone, and kaallo aallecha tiya neexa neeto daaba tiijin tawo tiijiyo oogoogena'o mucci hammi beeti gooroo beete, maataano noono waa ino uyaano maataano boono hammi beeti gooroo beete, aata labaachin shokkami beeti asheeno beete. Oromoochen aata labaato rambana oogiita kotee ina maadoo giddeeta maayi bedde. Michiiti gooroone arooba. Ciinaan betaam michiiti gooroone arooba, asho labbi kexo muwaani bi giyoomo toonoone. Hammee gaata meni gaarooch hammee gaata asho biichi beeti bi uyoon bi maayoon giddiitaa wotta shafirechone, hammiti geeno bi qelloona gurmaasho bi qellana shafiroona kotiitaa oogittinoonane arooba maayo manjee beeto uyo uchee beetoon. And hini goora qaabboona guuchoona oogoona giishoona arichiyaanoon hammitona kishee yaferoochona qaabboo beetone, no qaabbecho keemmemoona kishee yaferoochon qaabboo beetone immomoon. Anda hammi beeto alle gaarecho wo'eena wo'oona aabi gaata, halle geeno aabi gaato arichiyaanoon bullata tootaane qi hammiqqina koniyoona maadooch caphi gimuwani bi waahiloon wogoon qocoon quyeti mootonoon and. Wonna maayo qanni betaam no gijjooraan boona intono, and giixoone, and baree zemenaawe noonoona business gette. And woddo and wonna ta xiboocha ine maayo bi qanna beeto ane getoommoochana meeno bashee gaata bi ayineta ayinetoon bi waa beeto. Qappo waahe, woxo waahe, baqqa woddee ayinete mooyo waa getana bi maa beeta, and gijjo woddoone qoccemmo uucha balloo humo ebi beddaane beddo gaata, and woddee asho maabera tookki beemmi shuunoon qaajitoon bi qoccemmi gijjo aallete getana getone ebi getoomoone. Wonneechona andichon bari baritoomone, wonna Yeeri geeta beemo gaabetone, gatto keme bi hunati gatto qalloone, aato keme aato qalloone, woddee moo qalloo tunati qoodooch aree mooyon bechoo hakkiye. Andicho wotta beemo aaxxiti qoodoochoche asho qaabitoomone gijjee daanoon, bi qaabito xibeerano toono. Wonna xibittoocha bi ceekkee beetat hiniiche tiinoche geesha asho xiboon ceeggiree halla eboommo eboommo ta gaaro ta gaddamo nee ceegge mataanooche geeshe ceeggiye, cannee ceeggiye, cannecho hiniiche ceeggiye, amooche xiboocha ine, xibe boona ine, hiniiche bi ammoono ta xiboon dane boona ine bi hammi beeto gijjo im boona amaanoone, gin gijjo bi immi beeto wotta gaaf xibe boone neesh kichitooche bi daakke beenooche koori geta gijjoochano ta kat ne gizoon koora gijjo imoono arita ariito ebi getoomoone. And beemo barbarite getoone, beemmi qoco qunno qoco baarite. Qoyita immechina'o getoochena eboommi qallaamino qocoon dabbiyoon beqqimmona boono shalligoon qooditeete. And baalagero maggono hammeemmana beete aalla beetoon tawo katino nallagi beegaa shaani beemona allono anta buuqa beeti. Illa hin katimooch beeti maasho gaminni gaminni ne biyammi beeto. Gaminni gaminni ne biyammi beeto. Bic oogiyo aalle gaata. Shoohoo qeejji beetina'o amoochen boono waa beeto. Meni oogiyoochen toon. Bagiyoona diccita shooho qeejjiye. Qeejja. Shoohee qeejjooch oogiyo qaawiye. Indeeni hon oogiti. Bushoo bi giyoon oogiihe. Bi giyoon oogiit bushoo bi gafoon, bi xuggoon, bi dubbiyoon, bi showoon oogiihe. Ebich oogiyo waa beeto xephoochene. Deshe deshich kexooche bi tuneet koodooch. Andi alla kikee baaroo aareemmona woy kikee injoo geemmona doyeetimo andi salfoona woy yaaroona giyano tiijja beeto noone kikka wan maqeet boggiyo laaro laaro. Hinich mucci ammi beet, ash mucci ammi beet no beetete. Shokkoona alla noon shu'e noonoona ammi beet ash no beetete. Ebich wonne choona andi choona, wonne mami hinnoona andi mami hinnoona, wonne shaagee hinnoona andi shaagee hinnoona, wonne gaaree hinnoona andi gaaree hinnoona no immona shoona shimaano baritoomon baritina'on. Ebich and amo qaawihe? An ikkemmone taane echimo gaata gondiyaache. Ebich ooge bone doogena gurmaasheena'on, baattoonon alla ogogeena'on, taanoomina'on, itto bushoon aabchin itto dojji beeto? Itto busho shaagga qaammona hambe ne shito wuxe ne gollo kaame becci dufo toonoone. Koo bushe ne de'a beeto, aabekke ne hamma beeto? Bushe hammeemmona doye gexxooch hammeeti aroona hamma ana shabaata gaabeemmona geno wotte beeto tato toonoon koo waane hamma beeto kejjemmona xooba wotta waa beetine, woye gaasho tiiji deejemmon woye gaaye hammeemmine beqa. Ebich archa no shaage bee shaago gondemoon halla gondemoon. Ebich shaago shaage mana no qocoon quyo qaawiye. Tune baani teknoloojina dicca ana and koroona shemmona no beemi tatoona status getti beemmo beete. Ikki qaaccechina amayete shuuna lende zamanya magider no ibet no beetet shuuna nagar. Tune baan degiyooch gondiyaanoone. Tune baan degiyooch gondiyaanoone. Degiyooch tune gaata konnan ta degiyemmo አንዱ ጥገኛ እንዳይሆን ማለት ነው። ሁለቱም degiyooch. Biiyo bi akka wottommona, biiyo bi akka wottommona shooye qeejooch bushe shiimooch shiijjet busho gogoone, hajet kexo gogoone. Ebich shiime'i beemooch shoon qeejooch shoon beshii kimmo no and besha beeto noone beemma shoo aallone bulla. Shiijjati bushiisho bi shoo qeejjemmo tune gaata shiichi bi kexon yiich ariyo bi qaawiye, bi betesebon ariyo qaawiye, bi kechashon ariyo qaawiye. Bi kechashon ariyaano, bi betesebon ariyaano, bi beeminon ariyaano shoo qeejjo akkaacho. Iberemo iberen aalloochen shoo qeejjoch shiichiqqina bi beemmon tachita shoon. Bi giyon giye busho gogoone, giye gijjo gogoone. Giye gijjon gogoch, giye bushon gogoch amo qaawihe? Bi bushon shiime dicho qaawihe. Bi bushon shiime dichi beet asho bi giyono shiime, bi showono shiime, bi aacono, bi kitamitono shiime, bi kubbono shiime. Ebich showo gogoone, kexo gogoone, gabiyo gogoone. Gabiyon ni ami gaata nekkechone gabiyo. Gabiyooch giixit ashi bullichone men gabiyo. Ebich gabiyo tiisho qaawiyaache, gabiyo rabbashiyo qaawiyaache. Ikke gabiyooch ni hammemmona ikke xaa'ooch tii xerebsho tii gaata wee moo'o tii gaata shafiroona keme wotten aallon keme omo akkaachin. Ebich shafiroona showe qeejjocho, shafiroona dicocho amocho kechaasho meseret. Ibere mooyoocheena kafi wogoommi wogo, kafichochoommi kibiro alla akkona alla beqqete. Gudda aan aabbon qaabbiita, aaco gufiita, baatoo maya baroo qayena iibbo shiichi kotiyo qayenoona iibbo baatoo mache qayaanoone. Iibbon kedhooch beet bushoo kedhooch beet bushee baatoo machiye shumiyeetiye bi qeejji beeto. Shumi iniye bi qeejji beeto, echi idire iniye, echa adiriya aniye. No showoono andoona yeerich galleto beda. Ebi qayena unkan tarona shaagooch waati naacho qayena iibbit no waati oogonoona machiya adiriya aniye qeejabe no bi bedde no duccito. Ebi wogo and aallete. Ebi wogon gin amooche ebi aalleto geti gaata and ebi wogo aalleto andin gommoocha yeshe ihamo waatoye hach. Nihooch qaalon, indeech qaalon, busho bushe woye kabbareyo qajjitoye hach. Ebi tuneton illa andebin koo waane kocci'i deggi'i booye'i deewo koo waane qaawiihe. Wonne wogoon illa beetino degire booye'iye deewo. Oogeeti Kafi Televizhiine dabbechina'oti, illa Kafachoo getaa ciyaani kiinechoona qocechi maccoo bi tuno no ubbinoona geecimmone. Tune baani ebi qoco yiiphoona kiinoon tateeti shafiroona shiijjerooch beshiyoocha giishechoo toonoone. Ebin aabichi boona immo no ubbichi magi shuunoone. Bare aaboon bare gamni qannaayoona wottee no daniyaha. Ita itaana no qocoon, no kiinoon, no noonoon oogiboon uumiboon gaache boone immoon daakke magi shuuno tuniitoon. Noonna tookkitto yagocho galletehun, diggoona.